Gar hoqsaqkaq-anr oe-awr nae, hoqsaqkaq-anr jawr nae ngaeq ur le de. Hoqsaqkaq-anr ngaq ha arkhof khawf lar mir-aer tiqjeq maqaer nya nya. Aqma nae baw-euq yaef caer ngaq khof khawf lar-euq de nymr ngaq ha, ngaq-euq tsawrmyanr-aq arpaeq laer kur le. Ngaq da arcaq mirnae-euq caqpaeq laer myanrnaeq laf nga ngaq da nae. Aerkhawf ngaq-euq khaqdzerzaq jir tov lof kur mae. Ngaq-euq aqda lof-aer-euq aqjox-aer ircaq-euq maqsiq nga. Guiqlanq huiqmar de, mirkhanq yaq-awr, maqsiq nya khawf ni khar siqnya-eu tiqdawq ngaeq ur mar taq ur de tiq ghaq-iq. Kar ka ir oeqpaq oeqma ir zawqdaq daqyaq luf laer ma de jeq maqsiq nya khawf, aer ur-euq mar maqsiq nya nya. Siqnya-euq khawf ni ngaejir lar nae jeq maqaer nya nya de. Siq lawnmr siqnya ma aerkhawf ni-aq, ngaejir nyaf ngaejir-euq arkhof khawf le taq-euq mir-aer, armyan yashir-eu laer mqpar siqnya mir-a. Aqda Miqyaer harseuq khof le ngae le mar, Aqda Miqyaer jawrgar aqyuif aqnyir-or. Khoerjawr jawr cawq-ar ghoeq yaq oe juq-or. Caeqbaq lar nyoe kawr juq-or, lawqjoeq mr burdov aqyuif juq-or laer or-e. Coeqmq miqpov-aer parlaq hawq nae, yanma khof ma ma mr keuv nya pyeuf-ir nga. Yanlawq maer yaer le iqbeuq tsmq nae, maqnya pyeuf-ir jir nga. Mawqlawq smq saer mqtaq deuq-aer jawr-eu deuq-or le. Hmqmaeq-ar-eu le smq saer mawqlawq juq-eu juq-or. Coeqmq miqpov parlaq hawq nae, kaq-euq tiqyan lawq nmq boeqsoeq smq pyaq mae lawq. Boeq-eu tiqyan jaqlaq smq yaer nga. Hawr nawr jaqlaq yaer anr-aer ya nmq baq jiq lar-eu nga le. Nymrba cobiq mar ngeur lafcawq dmq jir lar-eu ngar. Mawqlawq smq saer mqtaq deuq-aer jawr-eu deuq-or le. Hmqmaeq-ar-eu le smq saer mawqlawq juq-eu juq-or. Nymrba cobiq mar-anr yanlawq taqsar laer lawq maer or-e. Arghawq dar-eu le joeqcawq taqcoq laf laer lawq maer. Garhu poeqnaeq dawqdar yar beu. Hawr nawr coeqmq miqpov-aer parlaq hawq nae, cobiq mar-anr yanlawq ir sar jiq lar-euq ngar lawq. Nymrba ghawqdaq-anr yanqma saqjiq lar-euq ngar. Mawqlawq smq saer mqtaq deuq-aer jawr-eu deuq-or de. Hmqmaeq-ar-eu le smq saer mawqlawq juq-eu juq-or. Yanqma khof mar maqmr keuv nya pyeuf-ir nga. Yanlawq maer yaer iqbeuq tsmq nae, maqnya pyeuf-ir jir nga. Nyiq pyawq tsoq-eu Kali yanq ter nar le. Nyiq myav jawr-eu le Kali yanqbof hawq le lawq. Mawqlawq smq saer mqtaq deuq-aer jawr-eu deuq-or de. Miqyaer ngar tmq laf-euq aqdawq maqtsaq dawq hawr gui jaeq bya mr ghaq de nar. Tsawrma ma jawq miq-anr dawqma ngaeqghae lar nya-ir. Sanqma ma jav miq-anr ghovbaq daeqghae lar nya nga. Miqnor ngar siqler laer ngar lmqtmq-eu maqngeur de. Ngar nya ghawq le laer ngaq dawq mawf-eu maqngeur. Gurdov sawq nya nymr tiqnan ngar ha maqmawf siqnae yir tiq khawf lar hawr nae. Sanqma ma ghof siqnae ghovtanq laeq lar hawr nae, lafyov ir-a dawq yur maqcoq nya de. Sawr yur tiq dmq bif-awr jacaq maqyaer nya nga. Jalaer yadzaeq bawqdov maqjir mya. Ghawqshaq shaq mya or-e, paq pyeuf sheu jov dawr jur-or de. Oeqma-ar laer pyeuf sheu nuikawv jur-or, maqnaeq bawq laf yaf yawr-a ghanr-or. Nymrba tsmq ghov khaeq le ngae, yamyanr of-eu ghaq-or laer. Nawq-euq nyirdeuq yar baw, aqma tmr ghae yaf nya-eu. Marnae baw laf yaf yof, yaf shaq-or. Nawq-euq nyirdeuq yaf baw aqma, ngar maqmawf siq nae yirteq khawf lar mir-a laer. Sanrma mar gawq-aq ngae, ghovtanq laeq daef-a nya, yaf tser baw lar yaf mir-a gir-or. Ghanrcae bawrdof yar yof aqghanr-or, yar tser baw laf yaf miq yaf shaq-or. Nawq-euq nyirdeuq yaf baw aqma, tiq ghaq daqma nyiq yir maqjawr-aer mir-a. Tiq kuv darma laer nyiq-or, maqtof laf-eu mir-a. Narma tiq mq khaqmyan maqyov-a-eu lof-aer mir-a. Telar-or tsaq khaqmyan maqcaev-a-eu lof-aer mir-a. Ngaqler jeq mir-a paq-awr pov. Guiqlanq huiqma dae mirkhanq yaf-awr ngaqmanr ngaqda jir maqaer nya nya-eu yoerle mir-a. Meuq taq meuq jawrle-eu armyawf khof kawrlar-a jav. Ngar laq, ba, ngar tser yaeq khof khawf ngaq naeq jawrle-eu ma. Nymr yaeq tser nya laer. Nymr yaeq tser nga. Tser nga. Teu ngaq naeq le ngeur khof oe-eu ma. Ngaq tsawrmawq mawq sar tiq mawr le. Mawq laf. Aqjeq laer noeq nae pawr le-awr nar mq taq meuq. Heujeq lawr, gurdeuv deuv mir mae lawr-euq paq-or, gurdeuv deuv mir-aer lafbuq hawr ma mq caeq mirnae, oe ma taq, dursaq sar oe maqngeur de ngamaf. Ngamaf oe-eu garma jir-eu miqjaq par peuq-a siq. Ngaqli teu, ngaqli aqyuif ghaq baw bala tser siq byanlar taef-a laer khof nae oe ma taq. Teumirnae aqyamawf teu yawr tiqkhof nga, ngaqli aqmawf tiqkhof-aer, tiqkhof tiq ghaq dov oe khof le ma. Khoerjeq aqjeq kaq laer kur gar jawr-iq, ngamaf, Ngamaf-eu pov ghaq jov kur mqsiq laer yawkawr mqsiq nya maqjir, sanqpaq gawv laer kur nya laer dur-eu ma. Jeqdmr siqnya ma, jeqdmr laf-or laf laf tav haw laf. Ngamaf teu lawr, khoerjeq aqsanr tiq maqjawq gar nae lawr par laqkaq lawdmq kaq-anr naeq laer le ghae le-anr nae-euq maersar-euq heubaq jawr-iq ngamaf maersar heubaq. Teu nar nar laer maqkaq nya lawr. Taqmirkhanq-anr nae awqmanr maqkaq. Taqmirkhanq-anr nae garma can ngae tiqnan yawqyar taef-a. Taqmirkhanq dawqpae, nawr siqnya lar ngae gar, nawmaf nawqdamq maqgar dawqpae, mirkhanq dawqpae jawr-a. Ngaqda maqmawr haw-aq ma. Nar ngamaf ngar tser yaeq khof byanlar nar taqmirkhanq-anr oedov-iq. Taqmirkhanq-anr oedov-iq aqgar jawr-iq nar. Kharyaeq jawr-iq. Kharyaeq gar lawdmq gawqcawq-anr teugar lawr. Lawdmq gawqcawq teugar kharyaeq lawr. Kharyaeq lar jeq maqseuq pur gar ma. Maqseuq gawqseq-anr lawr gawqseq. Tser yaeq khof khof nga teugar oedov-iq ma. Teu ngae keuvni aqkaqzanr tawq jawr maqsiq-a. Aqkaqzanr tawq ma nar ngamaf teugar smrkhof-eu nyoq nga khof Kalizaq geuf-ir, myavkhof jawr ma teugar. Khoergar jawr nae geuf-ir laf nga, khoergar jawr nae geuf-ir laf. Jawr nae geuf ma. Gawqseq-eu jawr nae. Nar aqjeq lor noeqtsaev nae geuf-ir haw nae. Ngamaf tov-aer-euq jawr ngae aqma jir lawr gaqlaq pyur tsawrhaq lawr. Nyiq ghaq lar nae lar laer yawnyaf jir-a, daqtuv-a maqjir nya-a. Ngamaf siq nya-a. Khoer nyiq ghaq lar nae tov maqloe maqlawr tov gurgur tov ngamaf-anr ngaeq lar mae tov-aer garma cancanr tov canr mae teu-aq tiqpov oerjeq lo ghae maqjeq ni lawr. Garma cancanr par barsaq pawnae oe kale jer. Barsaq pawnae oe kale nar ngamaf kharyaeq bae jawr. Aqbawr buqmuq pyaq kanr ghawrgar taef jawr law mae, aqbawr buqmuq pyaq kanr taef. Taef jawr ngamaf jir-euq laer dawqkeuv tiqjeq bi car ngae. Ghawrgar bi car gar le le le-aer-euq. Narhaq ler law mya, narhaq pyur tsawrmawq aqbawr tsawrmawq deuq ngamaf-anr bi le naeqlaf taq taef lar laer-aq. Bi taqdi laer-euq, jav ghaq arsiq bi dzaq lar jeq laer laer taef lar. Gaqmawf tor nae mawf laer nae yaq ir-a jeq laer lawqmur heulof ja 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 tov hawq ni laer lar mae laer-aq. Nawq nav lar mae ngamaf jawrgar lawr. Teugar narbawq khaq-awr bae jawr naeq lawr. Narbawq khaq-awr teugar siqnya lar lawr. Laer jov kur khof kaq lawr khof kaq. Teugar jawr nae lar le, jeqsar naeq-aer-euq tov lar law mae. Lar lar nar ngamaf aqlawq maqjir maqnyiq khof smr khof maqsiq teugar ngamaf jawrgar lar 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 nar dawqjur oe-aq. Dawqjur jir saqlaq jur teu oe nae ngamaf kharyaeq bae pawle mae teu. Aqyawf-anr ba maqmuiq jawr ngae nae siqnya maqlaf nawr maqsiqnya. Arnan hawr pawdzoer le, arnan hawr pawdzoer le nga siq lawr. Maqjir nae laer sheuqlaf nga teu gar aqkaq tiqdeuq jawr nga laer. Kalizaq-euq dawqmaeq ler-awq laer aernaeq sheuqlaf nga maqjir nae. Tov nar saqlaq jur-aq ba pawnae Kalizaq. Khoer pawnae Kalizaq nga teu-aq. Aqyawf miqyaq sheuq-eu nae oe mae teu, ngaqtsu teu ghaq jir ciq-eu nae baw-awr nae oe mae teu-aq. Nar ngamaf mirkhanq-anr bae ngamaf-euq kharyaeq kaq bae laer kavciv paw cu cov nae bijawr-aq. Kharyaeq cov nae bijawr nar mya khof jawr-eu, ngamaf mya khof jawr-eu aqyawf jir-euq. Ngamaf arjanr jeq janr mae. Nar aqyawf ngamaf-euq tsawrhaq shirtaq-euq khawf, arjanr-aq khawf beusaef-aer ghoflar pi ghoflar daeq caev mae nar. Awr, ngar geunya, aqkaq zanr tawq nmq-a siq lawr. Nar aqyawf-aq Kalizaq geuqdzeur mirnae, nawmaf, nawlan lan khawf aqyawf beusaef nya. Maqlan maqlan naeq lawr. Nar daeq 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 nar lan mae nar, ngamaf arjanr jeq janr mae. Nar jawr nar-eu ngamaf jir-euq, ngamaf Kalizaq maqgeuf laer beu maqnoeq nga lawr, maqnoeq. Aerkhawf ni gaqlaq pyur lar lar lar-euq khoerlof-aer, khoerlof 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 laer-euq, tsawrhaq narlar gawrlar khawf jav ghaq khof khof jav khof khof jav khof khof jav laer, ngamaf tiqjeq-anr iq maqghoe laer-euq, Aqda Miqyaer-anr taef-aer ghoe taef ma laer, khoerlof ja ja nar aqbawr aqbawr-a le teugar bae-euq gaq ghae-eu aqpyaq dawq-eu aqbawr lawr. Ngaq nae noeqcaev mr-eu ha, aqbawr nae noeqcaev mae. Ngamaf jeqpar siqnya-awr le, yaq deuq-anr bawq nga mir taef-aer ghawq ni. Nar aqyawf-aq teu deuq nae-aer can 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 tov jawr jawr laejae-aq de. Nar tov-aer jawr jawr tov janr nar, Kalizaq geuf-ir maqlawr hae, ngamaf nyoq ngae khof geuf-ir-eq, teu yaqtuq daefle ngae khof geuf-ir-euq ma. Nyoq ngae khof geuf-ir nar, ardov jur ngamaf yar myaq myaq nar loeqlanr khawf mawr nga lawr. Nar maqgeuf khmq-eu lar kaqlawr keuvya. Nar ardov jur pyaq naeq-euq ngamaf nae yar myaq myaq nar, seuqma ghofliq laer khawf par jav nga. Tsawrhaq ghofdur le-eu teu saqnyiq lawr. Khoerlof mawr khawf ngamaf maqmr khmq mir-aer lawr. Nar ardov jur-aq mr mae. Nar khoerghaq-anr tiqjeq maqguq ler nga laer aer taef. Jov mr siq ngaq-or laer teulof teulof, tov noeq noeq-aer dawr-aer-euq Aqda Miqyaer nae tserdov mir dov nga-euq paq. Tov noeqcaev nga tsawrhaq yaq lawr, tov noeqcaev ler nya nga. Tov noeqcaev nga ngaq, arhu ba lawr kiv yaq jawr ngae nae Aqda Miqyaer nae bosav nga le. Yar myaq myaq-ir-euq ngar 18 khof khawf ngae, 16 khof mr dzaq-ir-euq ngar, 18 khof khawf nae par, khoerngae keuv jawr-aer siq, gar maqur le-a siq, 18 khof khawf ngae, yar myaq myaq-iq yar myaq myaq nar, aqbawr maqyar ngae yaq-a. Yar myaq myaq nar ngar aqbawr ircuf khar laf laer aer-a laer aqyawf maqyar ngae yaq ngaq maqya laer can dov. Ircuf bawq lawr nae coer caev-aer nae ya khawf naeq dov arhu-a. Yar myaq myaq gar nar aqbawr tiq bawr tur ngaq, aqbawr tiq bawr tur nar haeq laer jav ngaq, aqbawr uqlaf hmq khaeq-awr nae, heupaw laer nyiq laf laer jav ngaq. Nar aqbawr tiq khoer ghae tur nae, tur nae nar ngar bawle ma-awr ircuf khar laf laer mir-aer, ler nar aqbawr heu bawr lawrle-a jeq tof caev-awq de laer gur ngae haeq lawrle-eu bo. Khoergar nae-euq Aqda Miqyaer jeq ngar tof khoer ngae Aqda Miqyaer laer maqsiq nya bo-e paq. Khoergar nae ciq nae par ciq caev ghae nya, nymr keuv ghawq dur noeq nya-euq paq ma. Aqda Miqyaer ngar le, maqbi dae taeq ni nar, laf yawkaq bae laer dae ur taq nae jav jeq. Ngar, ur dae ur taq nae jav mir jeq. Nar ngaq noeq-anr ngae pav laer maqkaq lar bawq ur mir-a. Maqkaq lar bawq kawv ur-awq ha maqpir pir oe laer teu-aq. Khoergar nae ciq-eu nae ciq ur ghae nya. Ngar Aqda Miqyaer bae siqnya lar nae-euq, Aqda Miqyaer ngar or-e teu laer, yawqcaeq mir-a aqdui-aq laer-euq maqngeur nmr yashir law mir-a laer nymr keuv ghawq dur noeq nya noeqmawr nya haeq nga. Maeqmawq cov ghae maeqmawr-aq, tawrtawq ni dmr nae kov ciq laer ciq ciq ur ghae mir-a aqdui teu dov-eu laer jeq anr ghae mir-a le teu-aq. Aqda Miqyaer lawr ngaq laer-euq paq teu, ngar Aqda Miqyaer yabi dov mawf mirnae lawr. Aqyawf nae tserdov ngar aqhu paq nae, maqma lafkhoer mr-aer nae tov noeq noeq-aer khar ma tov janaeq gar ngar nymr keuv ghawq dur noeq mawr nya. Aqda Miqyaer mae khoer, aerlawq aqduimaf Aqda Miqyaer laer maqsiq nya bo lawr khoer ngae aqpoeq aqpiq laer mq-anr na lawr. Aqpoeq aqpiq ciq ghae-aq ler ngaq-anr laer aernaeq maqnga. Gar nae ciq ur nya baq laer-euq, aqha maqjir-euq maqjan-a tawq. Nar jan mae tiqdeuq-aq nav mr nga laer maqciq ur lawnmr shir law nga laer lawr tiqdeuq-aq nav jan mae. Aqjeq laer par noeq nae hawr pawr-aer-euq nar, gar laq, heugar mr-eu jaq maqjav nga laer-euq daqbir teuq nae laer haw nae teu-a. Aqbawr lawr aqbawr, ciq yaf le yaf le heugar maqsaq saqyar taef mir-eu gar yaf yaf-aer can maqjeq. Daqbir teuq laer aer-a jeq. Aqyawfmaf lofbir yaw yawhaw ngae heugar pu maqjav ni paecan tiqcan jav nga laer aer-a jeq. Heugar le haw ma laer. Nar, yaf lar nga jeq teugar nae lar ghae laf nga lawr. Lar ghae laf-anr nae, yawgar nymr, oerjeq nymr cawv cawv-aer jav nga lawr lawrbawq kaqtaq nae teugar jawr-eu laer aer-euq mae jeq-anr ngae. Teugar jawr laer aer-euq, aqbawr maqjawr laer aer-a jeq mirhiq pyaq lar laer. Teugar jawr nar laer, mirhiq pyaq lar aer jeq maqngeur nar khoer par, bawrbaq mar-aer khawf jawr ler laer aer-eu mae jeq. Teugar jir maqjawr laer aer-a jeq aqbawr yawf-awq laer ghae nga laer. Teugar jawr ler ma laer, gar haw ler ma laer aer-a jeq. Nar gar haw lar nga lawr. Gar haw lar nar heugar tsaqler nga. Gar tsaqler nae-euq, khof khof nawq le nar, ngamaf gar yawr nga khof pawr le, eumyawf nga khof pawr le. Smr yawf taef. Oe yawf jeq ma, ardov jur tiq yawf, oe yawf nga, oe yawf. Pu lan siq pawr jir le laf, ngar gar tiqdeuq jawr yaf laf. Maqpar jawr-eu oe yawf taef nga, oe yawf Kalizaq. Ngar jir gar jawr jir oe yawf taef. Pu gar jawr, lawrcif jir tiqdeuq jawr-a siq laf nar. Lawrcif jawr yaf naeq gar. Armyav lawq byan jeq-aq gar jawr ngae. Maqseuq deuq maqsawr nyi de. Maqseuq par pawr le-a ngamaf jawr ngae-a. Kharyaeq teu-aq, 40, 50, 50, 60 yawf byan paq le. Khoerbav baqgoq maqngeur lar, kharyaeq teu gar lawr. Kharyaeq-a. Baqgoq khawf nya ngamaf caev nar bo caev jir nga deuq. Nawr baqgoq jir pawr naq-ir laf. Baqgoq pawr naq le-a, ngaqma maf baqgoq pawr naq le-a. Ngamaf pawr nar, baqgoq jir caev jir nga le. Uqlof kaq deuq caev jir-aq, lawmir kaq deuq pawr le-a. Uqlof mir kaq pawr ur le nga. Nar baqgoq teu-aq teugar jawr nga lawr mae ya-awr. Baqgoq kaq mae teu. Ngamaf kharyaeq kaq, maeqsawq kaq nga teu. Saevdzeurleu teu, teugar pawr-ir jir nga yawq. Laer pawr byav-a nga lawr. Laer pawr-ir nga, bi puq suq daqdar jawr-ir nga ta. Ngamaf heu naeq-aer ghawqbya khof, maqkhawf tiqkawv lof oe-euq deuq khawf jawr mae. Uqshoe nawr aer lar gar kharyaeq jawr ngae oe yawf taef-a laer Kalizaq geuf lar-euq. Kalizaq geuf ler oe yawf taef-a. Gar nae maqbi jawr naeqlaf-eu lof Kalizaq nae. Nar khoermirnae pawr-eu nga lawr. Baq noeq baq baw bi jawr ler naeqlaf-eu nga. Laer bi teu ghawqtsov le nga ngamaf naeq gar. Ghawqtsov le nga. Ngar ngamaf gar kharyaeq jawr ngae, Kalizaq geuf le mae. Ghawqmya ghaq oe-eu-aq arpaw lafbui paq tiq yawf laer. Nar aqyir maf maqpawr lar-aq, bawrkhaer baqyawr bae jawr nae tov geuf-euq mae yawf ma. Geuf nya laer-euq tsawr uq uir-aer-euq aqsan yar tsawr uq uir mir-aer ngamaf jawrgar jawrlar laer lar-euq ma. Jawrlar-aq, gar jawr-ir nae shirkav-a. Nar-euq gar pawr le ngae beu, oe yawf nga yawf nga lawr. Oe yawf nga yawf pawr le-a. Or, shaq-euq laer dui ma. Kawvlawr smr khoeq khoeq lar khoeq lar-euq gar. Arlawr, yaciv khawf nyaef khoeq, aqyaf khawf nyaef khoeq. Pu jir maqmyaq beu lawr. Pu-aer maqmyaq mir-aer nar-aq, daqbir teu ngamaf-a, nawqbawr maqaer bae-eu miqbeuv yeur naeq maeq lawr yawqha nar-euq kaqbar. Kaqbar par yeur naeq nya laer-aq, tawrjoeq joeq lar-aq teu. Gaqnoq lar lar ngamaf-anr khof lar-euq shaq-eu laer dui ler-eu par. Yawshaq-euq mq-eu gar jawr le-eu ghae. Nar-aq, daqbir teu khoer yeur naeq-aq nar, ngamaf pu teu kharyaeq kaq-awr pawr le, ghawqmya ghaq pawr le bae lar-euq gar bae. Or, laejae maqda bawr nya tsawrhaq sheuq mya laer-euq. Caer jav nar oe mae laer caer kar-eu yar mof ghae maqda paq khav le-eu. Nyiq yar, yar nav mae nae-a, oe yar ngaq yar khof yar siq yar pir yar yar-euq. Bi caq ma ta oe mae ta tiqkhof oe yawf nyiq yawf smr yawf nyiq yawf smr yawf laer oe yawf smr mya-aer de-eu. Arlawr, shaq-euq laer ma bi caq-a, par pu naeq lar nae shaq-euq laer ma-aer. Pu lan puv dzaq jir mae-euq paw jaq mq-eu nar bo. Yawr ngae khawf tiqpar pir ya-iq ma pyaq caer. Yawf oe deuq ghawq maqdzaq jir-euq nyiq yar pir laer jav. Oe tawv tawv bi caq ma nar. Tov puv khawf tov oe naeq ta Kalizaq dovle laer-euq. Ciqjir jir yaq cawv cawv-awr pyavpyav-aer pu laer cawv cawv-awr pi dzaq mae ta ngaq-euq taer taef-aer-euq. Uqshoe nar laer teu ngae keuvnyaeq mar mar nyi aqkaq pu nar Kalizaq geuf laer maq tiqgar maqjawr-a siq. Tiqgar maqjawr-a. Aqkaq pu-awq maqmyaq nga siq-anr ngae keuvnyaeq lawr. Narbawq khaq-awr lawq nar, kawvlawr jawr mae. Jeqsar maqjawr mae. Teuduq lar lar ja lar lawr mae ngamaf jawrgar. Jeqsar teu. Tiqghaq maqjawr-a, Kalizaq geuf laer-a tiqghaq maqjawr-a. Ngaq bawr ngaq maqma danqbae-eu. Mqbi jawr naeqlaf teu. Gawr mqbi jawr laer ngamaf nae-euq shir-anr jir nga laer aer. Gaqlaq pyur nae-euq toeqlaef-eu mae teu laer jav ghaq toeqlaef-eu ya ir mae teu laer. Tiqghaq mqbi jawr naeq-a ler. Bar taedzae naeqlaf-eu beu. Ngamaf-anr nar taedzae naeqlaf nar. Aqma jir yawnya lof aqma jir jir-euq gaqlaq pyur jir-a lawr. Micaer deuv tanq-awq jar oe mae le or, oeqpaq jar ghaq laef le laer-euq. Taef ma nar lar khawf oe mae le. Nae hawgawr nae siqnya lar siqnya lar geuf-ar aqjeq teu. Yawmuiq ngar laer lawr. Jeq mr ngae jaq khawf ngae yadawr-eu teu laer-euq. Ngaqsur jeq ardov jur bae, ngaqsur yajur laer kur-a, saqlaq yajur laer maqkur-a. Yeqsur yajur laer kur-a. Tiqkhof caer smq caer bir-awq maqmr ya nya-ar teu jeuq-aer geuf-ir le teu gar laer ghae ghae aer ngamaf bae ja doe-euq lawr. Ja doe saef lar-euq ngar lawr. Tov ardov jur-aq tov jawr mae. Sawq nae daef-eu khawf daqdaq teu ghaq jir lawr, Miqyaer nae, Miqyaer sheuqlef-eu mirnae lawr teu ghaq jir. Miqyaer nae sheuqlef, Miqyaer ghoer gaq jeq siqnya, Miqyaer ghoer gaq jeq siqnya, daq coer-eu, daq coer-eu, ghoer coer-eu. Nawqbawr maqjir or coer mae. Toer laer kharjae kharjae-aer ngamaf-aer bae-euq. Yaqnyiq ghaq baw-awq, yaqpaer paer ir-euq tsawrhaq can-awq-eu tsanr taef ma da. Tov daqda jawr ma. Tov daqda jawr ma. Tiqkhof nyiq khof nar oe mae ja, jar ghae-aer taef-a. Nishawr paeq juq-anr jir ma laer jav-aer lawq mae nawqbawr. Mawrsaq laf. Aerlof-aer gor mae teu-aq, yawqkhof ngaqkhof jawr nar laer oe mae teu-aq, oe-or oe-or oe-or, siqnya lar siqnya lar lawr. Taef narlar khawf ni, jav ghaq khawf jav, yawqjeq nav jav bo. Oe law mae teu-aer, aqbawr jawqjawq-anr jeq kawr taef jawr law mae. Aqbawr jawqjawq-anr jawrgar taef. Aqkar zanr tawq nae jawr-eu aqjox shaq nya maqngeur nar, Kalizaq geuflar-eu aqjox law aqjox shaqdzaeq nya laf ngeur nar law dzaeq nya. Lawrkiq yaq shaq dzaeq ngar-euq paq-or. Lawrkiq yaq teu-aq, or, yawshaq-a. Shaqmaer le. Yawqjeq nav yayanr-eu yaguv bo-euq paq-or. Yaguv-a, jeq janr-awq yaguv, arjir tiq mawr nae yaguv, yawqjeq navluf yaguv mae teu-aq. Yawqlo par ghae-eu teu yawsanr khof parlar byae, siqkhanq mirpov parlar laer tov gar aer-eu ngar teu. Ngaqpiq ngaqbawr maqmir-awq, awqsoeq povlav parlar jer laer aer lawq mae teu-aq, uqba. Aqjeq mir-awq, awqsoeq povlav parlar jer bur-or laer aernar, aqduimaf heu parlar nar mirtsaq heu laer ir ngar lawr mar-ir laer aernaeq lawq mir-a. Nar maqngeur lawq ngaq teu heu tsawrhaq parlar gar aer lawq ngaq le. Narmaer hawq ghae narbav lof ghae lar jer laer Aqkar sawr taeq laer aer mae, yamawr mae de laer aer-eu. Aerlof-aer ngar teu-aq, gaqlaq pyur. Narmaer yawmawr aer lawq ngaq. Ngaqpiq ngaqbawr, ngaqbawr maqmawr-aq ngar ngaqpiq ma. Mr-aer baq kawvka-eu jaq-eu saqlaq ghawrghawr tov janaeq laf-a le. Aqpiq deuq lawr. Aerlof ngaq-or laer, dur khawf mr saf-eu, saqter maqpov saqcaf jaf-eu, maqmr boeqbui saerlaf gaq-eu keuvle mae jer bur-or laer aer lawq mae. Nar-aq, aqjeq par janr-a jer laer aernar, aqtuvlof gar aer ngar lawr hae. Saqter maqpov saqcaf jaf-eu, uqkhoeq maqdur khawf mr saf-eu, maqmr boeqbui saerlaf gaq-eu hae lawr, maqghawr khawf yadmr beu. Tov gar aer lawq ngaq teu. Keuvle taq-eu beu ghoer-euq paq. Aqda Beqtuvluv jir tiqdawq aer-a ngaq bae mr-aer baq. Aqkar ni sawr taeq laer-aq, aqli deuq dawqdae gha-ir maqpar jav mae laer, aqbur deuq patanr pi naeq lar-a jer aqli jawrgar laer. Aerlof ngar le teu-aq nymr. Aernar ngeur nar dzaq kakar zir aqjox pyeuflar paq ngaq-awr nawq aqpiq maqnaeq haw. Aqkar kar zir ngar jaeq ngar siqlaer noeq le ngar, teumirnae yaq maqbaw nar maqbaw khawf ngar laer aernaeq-ir teu ngar. Shawrshaq-aer ghae ngar paq-or. Shawrshaq-aer teu, aqma aqda dawq, aqma aqda naeq-aer ghae maqpar siqnya ni pyeuf-ir jir ngar teu. Aqnymr nar ghawq pyeuf-ir taq jawr-eu beu tiqdeuq. Aqma aqda-aer dawq maqnar haq beu. Aqjox nar aqmyan paq ngar laer. Nymr nar daefle nar teu teu. Gawrhaw beu. Aqdui-aer maqgaq ler nga laer. Kur khawf maqgaq ler-a beu hae. Arnan ba haw laer hawlar nar jir mae ma maqngaeq cawq lar. Yaq teu deuq de, paq ma teu deuq. Nar kar nar shir ngar jaeq byov pyeuf-ir mawf nga laer aer naeq teu ma teu. Yawghae paq maqsiq ma laer dur noeq nya ma. Shaq-aer nga laer aqnymr-aq maqshaq siq. Maqshaq. Daqmyaeq nae aertaq-euq keuvle duidui-a. Daqmyaeq aer-eu, maeq-eu zuf-eu shaq-eu yawq-eu keuvle mae jer, nar-eu kawv jeq lar mae jer. Haeq lar duidui-eu beu aer-euq lof-aer aqjeq jir-euq nargawr dawqlar nga.